Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa u sabi, da a yuu ya, a dei ya, i programa e waka kon miti yu di u e kai Wiki. Sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. U e sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba anga den kondee masaa. Di u e taki kondee masaa, da gaaman, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi. Anga ala den foluku fu den. Bika sondee foluku, yu á man tii kondee. Soseefi tu, den Ingii baala fu wi, u e sende wan odi gi den. Anga ala den gaaman fu den tu, den kabiten anga den basiya. Odi, odi. Ala den sama di e aliki, awansi sowtu kondee i de, u e sende wan odi gi. A papa na Ameekan, da u howpu taki ala sani e waka bun. A papa fu Olanti, gusontu. Ná taki di u e kai den nen na fu namo, ma na sama u sabi. En u anga den baala ya abi wan speciaal band. En te buulu suwa, dan u e begi Gadu fu Gadu sa gi den kaakiti. Bika u abi den fanowdu. Ala den sama di lasi wan sama fu den, u e kee pina, a nái kaba. A ipi, u á man kai anga nen. Ma solanga i sabi taki wan sama fi i lasi, u e kee pina anga yu. Ala den sama di siki, u e begi Gadu gi den, fu den opo kon taampu tapu den futu. Bika yu o siki solanga yu e libi, te i si yu á siki moo, yu á de ya moo. Ma a gusontu mu de. Wani kai den sama di e aliki, abonneer. Efu i si i abonneer, da ala wiki yu e kisi en. Ma efu yu no abonneer, da soms u e feegete i. Da a de taki, a o soi fu seefi taki nei, ma ná fu seefi. A feegete u feegete i baa, ofu u misi. San u o du? U o go aliki wan poku sokolo, da u o kon a i baka. Yu frantwortu gi yu kondre, dati mi no man puu lei yu. Yu abi en, yu sabi en, Sranan na yu mama, yu doti, yu libi pe. Yu paspoort, yu abi en. Wroko de futu gi mi. Hori baka gi mi, mi pikin. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Sranan mama na yu papa. Poti yu lobi tapu na gron. Wroko de futu, mi pikin. Sranan pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Nos don luku kondre du gi yu. Akisi san i kan du gi a kondre tu. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Nos don kibri moro na baka. Meki kondre si yu fesi no. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. No wan sma no kon fu farawe fu kon lusu un problema ya. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Wroko gi den pikin wan na baka. Bika drape yu frantwortu de. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Wan son pe grontapu yu sa de. Masra na frantwortu de na yu. Wroko de futu, mi pikin. Hori baka gi mi, mi pikin. Sidon, mi pikin, meki wi taki now. San be yu frantwortu gi yu mama Sranan? Nyan fu mi doti, yu dringi mi watra. Tesi mi switi witi, yu brodo nanga mi so. San yu du gi yu mama Sranan? San yu du gi yu kondre Sranan? San yu du gi yu mama Sranan? San yu du gi yu kondre Sranan? Luku fa yu de, Sranan doti poti yu so. Luku fa yu moi, Sranan, wan trawan si yu fii. San na gratangi di e gi yu mama, Sranan? San na gratangi di e gi yu kondre, Sranan, eh? San na gratangi di e gi yu kondre, Sranan? Sani. San na gratangi di e gi yu mama, Sranan? Switi sondeskiin di e breki yu buba so. Switi winti, ne wan fu yu gari, wan switi bro. Ai, wan dei mi sa aksi yu, pe yu be de di mi be fanowdu yu? Pe yu be de di mi be fanowdu yu? Ya. Pe yu be de di mi be fanowdu yu? Sranan, mi be drape tu. Sranan, mi be drape tu. Sranan mama, mi be drape tu, faya. Sranan, mi be drape tu. Oi, mi mama, mi be drape tu, faya. Sranan, mi be drape tu. Drape tapu na bigi plein. Sranan, mi be drape tu. Di na tori be musu taki. Sranan, mi be drape tu. Fa na kondre be musu bow. Sranan, mi be drape tu. Fa na feti be musu feti. Sranan, mi be drape tu. Fu be kan kisi fu nanga leti. Sranan, mi be drape tu. Ye, mi mama, mi be drape tu, faya. Sranan, mi be drape tu. Oi, mi mama, mi be drape tu, faya. Sranan, mi be drape tu. A di den pasi be musu meki. Sranan, mi be drape tu. Sikoo no be musu bow. Sranan, mi be drape tu. We, na di den fronti be musu meki. Sranan, mi be drape tu. Ye, mi mama, mi be drape tu, faya. Sranan, mi be drape tu. Oi, mi mama, mi be drape tu, no. Sranan, mi be drape tu. Ye, mi mama, mi be drape tu, no. Sranan, mi be drape tu. Nanga mi yeye, nanga mi sikin. Sranan, mi be drape tu. Nanga mi ati, nanga mi sili. Sranan, mi be drape tu. Sranan mama, mi be drape tu, no. Arkiman, te mi kon ya, da mi taigi i taki leli switi, leli sikoo. Ala sowtu leli de, bika den sama di e meke boto na leli tu. Ma u abi en fu sikoo. En leli go a sikoo, neen na a moo bun fasi fa i sa tyai iseefi kon a fesi. Taawan de, ma mi á sabi den taawan ye. Dus yu á mu kon taki taki yee, san a man de e taki, taawan de. Taawan de ya. Ma na a pasi di mi waka, sikoo, neen poti mi enke tide pe mi de ya. En i mma anga i dda, a de na a fosi sama di e meke moiti anga yu. Yu a ini mma bee, fu na seibin mun fu neigin mun i kon, i dda yeepi. Ma a moo gaanse na den uman. U sa taki san u wani, na den uman. En da yu e fii bun ya taki Ndyuka nengee pikin toon wan sani baka. En ná zomaar toon, ala sama e toon, solanga i go a sikoo, na fu feti fu toon wan sani. Ma a switi, na den taawan, u be e gafa den taawan, te u kon ya u taki. Ma disi, ai switi te i sabi en nyoni nyoni. I holi en a i futu tapu nyoni nyoni, be i ná i kan taki i si pe a kon a goontapu. En i sabi fa en mma anga en dda struggle anga en, vooral en mma. Ná enke a dda ná meke moiti o. Ma u á meke, u e meke towe, na a mma. Mevrouw Inke Apai anga papa Henk Deel meke wan pikin, Alan Deel. Go teke leli a Saanan ya, gwe a Cuba go studeri. Arkiman, sama á sabi Cuba. Cuba na wan eiland koosube fu Amerika. Na omen yali kaba di Amerika e poti embargo gi Cuba. A moo langa embargo fu goontapu, a di Amerika holi gi Cuba. Omdat Cuba, Amerika fii taki Cuba nái wani du san a wani. Den feti te, denki Varkensbaai, ala fasi den feti. Omen aanslag tapu Fidel Castro, bigiman di be de a Cuba. A omen aanslag, toku CIA no man, den poti en sigara, ala fasi. Na a papa den be e taki fu Cuba, papa Fidel Castro. Tide a á de moo, taawan teke. En a beste product san Cuba e sende gwe a doose na data. Te i taki data, da na Cuba. Bakadati sigara, ma fu gezondheid deesi, a omen kondee a yeepi. Ala sowtu operasi den be e du, mi o luku gi mi wan eerste gevaarlijke operasi di u du na Cuba, ná Ameeka, ná taa kondee, na Cuba. Tide na a dei, a á de enke fa a be de moo. Door a boycott, sani kon moeilijk a Cuba. Da na ape wan boi e si kans, a lo a pina di ai nyan. A minder sani di ai nyan, omen kilometer fika i mma anga i dda fu go pina anda, be i na pina. Hali sweti, be i na kee buulu. Ma a boi disi be abi wan doel. A be sabi san a wani. A dati meke mi e taki, arkiman, te i abi wan pikin fi i pina anga en. Disi ná faawe toli, mi de koosube fu den sama ya, mi sabi. Famili Teel anga a pai, mi sabi. Te mi e taki mi sabi, da mi sabi. Ná mi e taki mi e taki. Tide na a dei, a baya ya toon data. Fu deesi sama, ná busikondee wawan, fu deesi mundu. Ala wi, na uman toon data. Ma te yu e go a sikoo, te i mma e pina anga yu, disi na a pai di i mu gi i mma, disi na a pai di i mu gi i dda. Gaantangi fi i, papa Alan Teel. Yu á gi u syen, yu á gi i mma syen, yu á gi i dda syen. Bika son leisi te mi be kon ape, mi be e luku yu a ini taki, ei, omdat u lolo koosube. Sabi san mi e taki. Félicitations, felisiteri. Papa Inke, mama Inke, anga papa Henk, eeye, a so a be musu de. Dyalusu á de a ini, na begi mu de a ini, na gusuntu mu de a ini, na koloku mu de a ini. Gaantangi, gaantangi, gaantangi fi i. Arkiman, wan uman sama, en te i be sidon pii, da i sabi san wan uman sama e meke fu meke wi poti a goontapu. Da a tyali. San a mma e go meke, na tussen dede anga libi a de. Efu i sabi fu san 1 miniti be kan betekenen, i mma o kisi wan wan di be e nyan. Ala miniti, ala moment, na pen, na pen, na pen te enke u kon a goontapu. Arkiman, da a á kaba ete. Da a mma de e solugu wi. Dati mi e taki, ná enke u nái solugu ye, ma a so u de kaba, na a pikin anga a mma. Da tide, da goontapu e feti. Goontapu e feti gi uman, fu uman mu abi wan leti, fu wan mu de enke wi, enke manengee. Ná enke manengee a o de taki a abi siton taka enke wi. Ma lesipeki a posisi fu den uman mu seeka. Da u e begi den e ligei. Te vrouw gwe a ini assemblee, gwe a ini minister, te u toon president, a sani ya. En dan wi enke manengee, u kan taki sani fu uman ya. U kan taki sani fu uman. Ma arkiman, fa u de a goontapu ya, i mu sabi san yu e taki anga i nyanyan mofu. Wan filosoof be taki taki i mu libi, i mu du, fi yu á sa begi excuse tamaa. Sabi san yu e taki. Arkiman, ma dati á sai. Omdat u sabi taki uman sama de ini wan posisi pe den á de enke wi. Altijd den de a baka fu wi. Da te den pina pina, te den kon fende wan posisi, da wi enke manengee o opo taigi wan uman taki, uman noiti mu gaan posisi, uman noiti mu toon president a ini a kondee ya moo. Da i kan taki fa i wani, i kan daai en lontu, daai en poti. Ma wan wowtu de soms, piimisi fu u, den be e naki, e fiingi tokotoko e naki. Den fiingi pemba naki a sei muur. Den fiingi tokotoko naki a sei muur. Te u e taki muur siton. Ala sama e poolo, yee. Ne wan boi taki nee. U mu, piimisi fu u, mu teke kaka tu fu fiingi naki na a muur. Ne den teke kaka, ne den fiingi naki na a muur. Ne kaka e lafu. Taki san? Oho. Ne kaka e pee enke a betee moo ala den taawan. Ne den taki oo, noiti moo. Bika te kaka de a sikin muur, da ai denki en na a sekedei. Te i teke wensei, ne i miti en, ne i naki en na a muur, da ai denki en na schilderij, en na schilderij di u e poti a muur fu moi u osu. Ne fanafu a dei de, ne den nái teke wensei moo naki a muur. Arkiman, son leisi, te u fende wan posisi da u e feegete pe u be komoto. Pe u fende wan posisi da u e feegete pe u komoto. En arkiman, mi kan taigi yu, ná manengee e pina uman. Na uman sama seefi e pina uman sama. Bika a sani di pasa ya, a taki di taki ya, da yu abi uman sama di abi a lef e opo, da a taampu, da a taki a baya de taki bun. San a taki de a so, politiek beendi u ain, ras beendi u ain, belang beendi u ain. A feyanti fu uman sama ná manengee, na uman sama seefi. A feyanti fu uman sama na uman sama seefi. Bika den momenti ya, da goontapu be mu si, Saanan be wantu opo ya, ma a sai goontapu be mu si, fu u opo enke uman, fu soi taki noiti, da a nái go sowtu partij i de, a nái go sowtu kleur i de, a nái sowtu biibi i abi, a ná abi pe i komoto, Ma wan uman taa uman, waardeer en fu wan uman. Daarom meke i mu e luku, somen bedrijf e de ya, te uman sama de a wan posisi, da den taa uman sama na saafu. Te uman sama de a wan posisi, da a gei den taa uman sama na saafu. Mi meke anga mi ain kaba, mi wooko a bigi bedrijf. Pe a frow e akisi taki: yere no, gi mi wan pikin kuku pe mi e tan ya, meke mi lon go gi mi pikin bobi. Fu mi kon baka, a frow e taki nei. Sama e konkuu taa sama tyai anga wan man? Na uman sama no, a manengee? A manengee? Sama te i go fu go na wan taa man, u go teke wan taa man fu wan uman ya, i go nyan anga en, yu e go kii en, yu e go iti sani towe fu a mu mesandi, fu a mu mesandi. Taawan e kroi a man zodanig taki a fosi uman di a be abi, te a go fu go siibi anga en, da ai sumee sani gi en. Sama, na uman, na manengee? Na manengee du? Den somen sani e vernedert uman sama. Uman anga uman, te i luku a Facebook, fa uman e kosi uman, na manengee? Te i luku, da yu e si, yu abi taa sama nownow, neke fa mi be taki kaba, a go libi anga a sama, a obligé zodanig dati ala den pikin fu a man de verwaarloosd, bika a man towe a fosi uman di a be abi, ala den pikin de verwaarloosd, bika a poti sani gi a man daai ede, na manengee? Yu abi kaba, mi si anga mi eigi ain pe uman sama e fika munduku gi taa uman sama, omdat en na schoolmeester fu ruim op, na manengee? Mi sabi, pe mi e sidon, da yu e yee fa uman sama e taki fu wan taa uman enke iseefi, na manengee? Te i luku, da i mu teke iseefi, da i aliki, da i luku sama e hali taawan a doti, taawan e ligei anga taawan, na manengee? Nei, na useefi. A fa u e tyai useefi, meke den manengee libi so anga wi. A fa u e du, meke den manengee libi so anga wi. U ná a waardering gi useefi. U ná a les, ná ala. Ná ala. Baya, onku de, oso, disi, dati, mi si en so, dati, a tu de, na manengee? Yu abi wantu manengee di e wani wei koto, ma a moo gaanse, a feyanti fu uman, na uman seefi. Na manengee? A kaabu a ini bali di e hali enke uman go a ondoo, na manengee? Na uman. A manengee a koli a o koli yu fu fende a switi, fu fende a napi tumbu. Yu abi wantu manengee enke fa mi taki kaba, di e wani wei koto, ma a moo gaanse a uman sama, na uman sama problem. Beibi, yu o denki taki a moment disi fu uman sama gebruik en fu bepaalde posisi, da te yu e aliki na radiostation, te yu e waka, da yu e yee, da yu e taki: ai, a kisi en moi. Uman sama e taki so, a kisi en moi. Bika na yu de na a posisi. Sama e moo dyalusu anga useefi? Na uman sama. A moo dyalusu sama di e dyalusu anga uman, na uman sama seefi. Den e dyalusu omdat i kiin moo en. Den e dyalusu omdat i a pikin betee moo en. Sama e go koli a taa man de taki a uman de i mu towe en, da te a towe en da i go teke en? Na manengee? Na manengee? Nei. Omdat u mu e taki den sani ya. U mu e taki den taki, u mu e sabi pe a fowtu e komoto. Mi e teke fu taki kaba, na fa u e tyai useefi, a fa yu e libi. Go miti wan manengee, go miti wan taa uman sama. We fu na anga dia den e du so, da san na kuyaku? Dati wi na uman, u teke u peesi. Te wan problem de, u opo feti sama. U opo feti sama, u á luku u kleur, u á luku u posisi. Bika u na uman. A taawan nái meke du fi en pikin na taa fasi. Piimisi fu na a seefi olo di yu e komoto, di yu e puu du fi i, ne a taawan e puu du fi en. Efu yu á waka bun, da dati ai krijp en. Ma a taa uman de, yu á betee moo en. Bika yu e meke i sani ya, ma sama nái si san yu e du a neti. Deiten, a tyai ligei, yu e waka kpai kpai. Neti, omdat neti ala kaw baaka. Uman, u luku u posisi, u denki u posisi. Arkiman, we den dei ya, mi o taki en, wan oorlog be e feti a wan kondee, den e feti. Ne a generaal kai wan luitenant kon, ne a taki: mi o sende i go na a kondee de. A taki: mi o sende? A taki: ya, yu mi o sende. Ne a sende en go. Di a go, den e feti. Di a kon daai baka, a akisi a generaal: generaal, saide na mi i sende go? A taki: mi sende yu go omdat na den sama fi i. Mi sende yu go omdat na den sama fi yu. Mi sende yu go bika den o moo fusutan yu. Mi sende yu go bika den o moo vertrouw yu. Mi o sende yu go bika na ape i meke. Mi sende yu go bika yu anga en na a wan. Arkiman, ná langa fu toli, omdat a taki di mi o taki ya, mi mu lei en. Mi be de a Staatsolie. Ne den kai mi komoto a Saramaka kon a foto, taki mi mu kon yeepi den fu go taki anga den sama fu tapu Ndyuka liba, Dyaikiiki. Robi Amain Dadu di sidon ya. A de a libi ete, Elias, ne en be de baasi fu a project de, dikitoo fu a project de. Mi taki: saide na mi? Arkiman, u aliki saide. A taki: yu, den sama o moo fusutan, bika yu anga den na a wan. Mi taki: a bun. Gi mi wan dei, mi o siibi weki. Bakadati mi go na, mi be gi a toli ya kaba, ma na omdat na mi o lei a sani ya. Bakadati mi kon na a man baka. Mi taigi en taki: dikitoo, mi o du en. Ma mi o du en efu i gi mi a kans fu mi mu go taigi den sama di i sende mi go, fu mi kan taigi den taki den a liba o tapu, fa den libi o kon tan. Den a liba o tapu, fa den libi o kon tan. Sowtu wini den abi, anga sowtu wini den ná abi. A dikitoo luku mi duun. A taki ya, i kan, mi o taigi i, i kan go taigi den. Arkiman, a fosi peesi, a dan di den be e meke, di den be o meke, a sani na be puu a wataa fu Ndyuka tyai kii towe gwe na a Stuwmeer. Bika a Stuwmeer be e lagi. Te alen kon a be kai, da a be e lagi, dus a wataa fu Dyani di en be o pasi. En wantu a moo moi vliegveld fu binnenland, Palomeei be o sungu. A be o sungu. Ala den sani de den taigi mi. En den sama fu tapusei á be o kisi stroom. Bika stroom á be o de, na a wataa den be abi fanowdu. En Ndyuka liba be o tan de. Mi go, mi taigi den. Arkiman, a kosi mi furu, a kosi mi, te a kosi mi posisi seefi, a kosi mi, te a kosi mi promotie seefi, bika op gegeven moment den be kon si mi, wan leisi den go, den á tyai mi. Di den go, be na den dede, a de a Dyaikiiki. Bika wan fu den sama be de a mi osu, a sikin busu, ne a poti en futu na a wataa. Mi go, mi taigi den. Di a kuutu o kuutu a Ndyuka, a dda kai mi, wan dda taki, te nengee fende moni, da den e seli den mma. Mi taki mi á seli mi mma, mi kon ya, mi a u ain, mi a u mofu, mi a u yesi. U de na a kuutu de, a dede, a kisi en deisei main lonti. A dda na tide moo papa Gazon kaa wi go na a sodoo. A taki fa u si en, fa a liba mu tapu, bika mi nái go a liba moo. Ma den pikin fu u, fa u si en? Mi taki dda, mi á kon ya fu tapu a liba. Mi kon fu kon taigi wi, di a liba o tapu, san o pasa. Di mi saka go a ondoo, wan dda taigi mi taki, pikin baala, te yu e kon, yu á mu waka anga den a wan boto moo. Yu á mu waka anga den a wan opalani moo. Arkiman, na bigi fu dati. Te mi e gwe, da mi e charter Twin Otter, tu piloot. Mi á makfee, mi á makfee anga eenmotor vliegtuig, saka a Sneisi kondee, a data kondee a Diitabiki. Anga omen moni. Mi be sa meke moni, ná gafa, nyan be de. Ma mi kisi gi busikondee. En tide ná a spijt fi en. Arkiman, wan overeenkomst den e taki fu grenskwestie nownow. Yu e taki taki den ná o teken, den ná o... Arkiman, kon mi taigi yu fa wan overeenkomst e kon tot stand. Wan overeenkomst e kon tot stand, a grenskwestie, den teken kaba. Da i mu akisi taki sama teken en, en onten a teken en, san de a ini, san be de a ini. Niks no verander. Den teken, sama teken en, onten a teken, san be de a ini. Da i mu akisi iseefi taki yu di teken, efu i be sabi san be de a ini a overeenkomst. Fa mi de ya, mi e gafa miseefi, mi ná afukati, ma fu wan overeenkomst, mi e leisi en, omdat te i teken, yu á man kon moo taki disi teken. En te i teken overeenkomst, da i mu, efu yu á de eens, da i mu teken onder voorbehoud. Dati wani taki bepaalde sani a ini a overeenkomst, da i no de eens, da i teken onder voorbehoud. Da te i teken, da yu á kaba ete, da a o kon na assemblee fu den ratificeer en. Dati wani taki assemblee mu teken. Te assemblee teken, da ai go in wet, da den kon, da a go, da a abi kaakiti. Ma nownow, alwasi taki i no teken, i no, a ini assemblee, kon taki assemblee no wani teken en. Ma i be teken anda kaba, ma dati wani taki a mu kon a ini assemblee now. Arkiman, i lasi. Bika a wan fu 26 sama teken, da a kaba. Ma di i be teken, i be mu sabi san i teken. San be de a ini, u go luku onten a overeenkomst teken. Mi be kisi gi busikondee. Arkiman, busikondee pikin koni, u leri. Ma a leri di u leri, yu e poti en gi busikondee. A leri di u leri anga den posisi di u abi, na politiek, na disi, na minister, na omen, u e poti en in voordeel fu busikondee. Mi á be sweki gi moni. Mi á be sweki gi moni kon a ini ya. Kande na ya mi be de. Ma mi kisi gi a frow di be gi mi a kwaliki a dei mi go a sikoo. Mi kisi gi, di mi be de fu dede, a frow di be opo yeepi mi. Di mi mma no be man. Mi kisi gi en. Mi kisi gi en fu den sama, den taba a Ayuma kondee di be e wipi mi puu a wataa fu mi á mu dede, mi kisi gi den. Mi kisi gi den, den di be e lon anga mi, ne yeepi. Mi kisi gi mi oma sowtu di be e hali mi mma na ana tyai go a Sociale Zaken fu go suku yeepi fu mi be sa de enke pe mi de ya tide. Mi kisi gi den. Di den kai mi fu go tapu liba, mi taigi den taki, a dikitoo sidon de, dikitoo. Mi taigi en, da i mu luku a ten de, mi posisi dikitoo, ne mi mu taampu ne en fesi taigi en taki dikitoo, efu yu á taigi mi san o pasa anga den sama fu mi, mi ná o teke a wooko ya. Ain di a luku mi, ná lobi ain, ma ná ogii ain tu. Ain de, mi e denki, a taki: "Ai boi, mi á lasi pe mi komoto." A weinig di mi abi, ne mi e nyan tide. Mi kisi gi, di mi gwe anga bedrijf na sani, beina mi dede a wataa, mi e taki en tide. Mi si dede. Ain anga ain. Taa sama di anga en be e wasi e luku yu e dede. A wan ingii. Tyai, mi meke foto, 5:15 sende kon. Vijf over a ten de mi e dede a wataa. Pe mi taki: "Hei, a sani ya, mi ná o feti moo, meke mi dede rustig." Taa sama di anga en de be e suwee, taampu e luku. A ingii dyombo kon, a puu mi. Di u kon a syoo, san na a ingii nen? Robi. Mi be dede. I sabi san ede mi á dede? Kande fu mi be wooko tapu a liba, a liba di mi e go suwee, ne mi be wani tapu, ne den kai mi fu go. Kande mi be dede. Ma mi á du dati. Mi taigi den taki, efu u no wani, mi taigi den busikondee sama fu mi, den, mi nái du a wooko ya. Op gegeven moment, den be e si wan fasi. Ma a betee den si wan fasi, da busikondee no si wan fasi. Tide mi de, mi kon mi ya. A liba de, Bouta bakadati, Bouta sende wan biifi gi den Staatsolie taki: "Noiti, noiti, nunka, a liba nái tapu." Na soso. Daarom meke te yu á e biibi, da i sidon fi i. Te yu á abi, yu á sabi a waarde di busikondee abi, a waarde di den sani fu u abi, da i sidon, da i langa i futu, da i nyan i sani, da i taki: "Puntjes, puntjes." Ma mi di sidon ya, sabi. U leli, u abi posisi, u abi makiti. Ma san u e kisi gi? San u e kisi gi en, mi kan taigi wi nownow taki a moo belangrijk pisi du kaba. Solanga a teken di u teken de, na ape u klari. En u no teken onder voorbehoud. Dus u kan tan tapu u ede, a o goedkeur a ini assemblee. Omdat te i goedkeur, neks nái pasa. Na teken u no be mu teken. U á be mu teken. Onten a teken, sama teken en. Dati belangrijk. I si? En a ini a staatsverdrag tussen staten, efu i no kon i verplichting na, den nái si i enke noti moo. Wan gaan kondee enke Frankrijk, ne yu o go teken wan pampila anga en. Ne bakadati, mi kan taigi taki a ini a assemblee fu Frankrijk den man ratificeer en, teken kaba. En solanga a teken, a howru wan de. Ma wan kondee enke Frankrijk, ala fasi den bigi moo i, ala fasi den kan saboteer yu. En i sabi taki Total, a gaan bigi bedrijf di e wooko olie sani ya, na Faansi bedrijf. Kande u á be sabi, na Faansi bedrijf yee. Dus fa mi de ya, mi á e koli sama. Kande a dati meke mi no man go meke a ini politiek. Mi á e pee politiki anga sama fii. Mi á e pee politiki anga busikondee belang. Omdat mi sabi san den gaansama fu mi du gi mi. Lon anga mi, lon meke mi de ya tide. Go seeka peesi gi wi a busi. San na yu? San na i bijdrage? U kon, mi e leli wan, u abi. En a moo hati sani, a fu koli wan sama di yu anga en na wan. A moo hati sani, a fu koli wan sama di i be sa yeepi. En yu e si taki a koli yu e koli den. Mi baala, a man en daadu, mi á e koli sama. Daarom meke a wooko di mi e du, te i kon a mi, mi e taigi i taki na disi, na disi, na disi. Suku en wan taa fasi, efu i fii taki toku a sa, go suku wan taa sama. Ma sondu, bepaalde sondu, mi á man teke a mi ede. Bika na ala fasi mi mma feti anga mi fu mi kon de enke pe mi de ya tide. U ná e besefi en, yon. U ná e besefi en. U meke pina den gaansama fu u nyan. U ná e besefi en. Mi biibi u ná abi en doo, u á sabi a waarde di u abi. U abi gowtu, da u e piki siton, u e suku siton. U e suku siton a poubelle, ma u abi gowtu. Mi sabi san busikondee du gi mi. Busikondee fosi, da mi. Robbie Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, a seefi yuu ya, seefi dei ya baka, u de ai. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.